Mimantaq tzet yetal hoq jal yib'an, yujtol axka yin kowajanil b'ay chi b'et yetoq Ministerio de Educación, ay b'ay chi kogana tol ch'allay koti', palta k'am kogramática yet chi kuy heb' kuywajwom yulaq snahil kuyoj la, kax jun tu' wal mimeq b'ilk'ulal ib'il ok juj yetoq pax heb' komiembros yet comunidad lingüística, tanto yet junta como k'apax heb' chi mulnaj jetoq, yujtol a jun ti' koch wal tol k'am yip koti'. Yet chon awtelay xin, ilnoq nani xjilteq heb' jetb'i, kaw wal xjaq' kob'eqank'ulal yin, k'am on chi jala' tol maj on jayoq, ma tol maj je' juj. Jojtaq eloq tol miman yelapnoq juntzan ti' yin sq'inal kuywom. Ayon ti' kax pasan b'ay tinani', chon mulnaj b'ay nahil laq kuyoj. Yuxan chi jilteq xin, ay ton jochwan, ay jochwan tzet yuxan chi jaq' kok'ul, tzet yuxan chi jaq' kob'eqank'ulal, yujtol ay jochwan tol chi ok k'al yip koq'anej, chi ok yip kob'eyb'al, yet k'am chi k'ayiloq, ilnoq ayon ta hoq jaq' kan kuy heb' ach'ej, hoq jaq' kan kuy heb' unin tinani', jojtaq eloq tol a ti' hoq ch'ib' heb' yetoq koq'anej, hoq ch'ib' heb' yetoq koti', lanan jaq'on ok yip. Tix jun jochwan tu' la. Yowalil hoq je' juj sti' jun unin tu'. Yowalil hoq jilteq yin sti'. Yuj tu' xan jaq'eq ok yin konab'al xin, jilonteq heb' yin kab' ti'ejal. Kab' ti'ejal chi yal elapnoq tol man asannejoq wet hoq toq hin kuy b'ay heb', k'amaq. Hoq hin kuy heb' yin yet, y hoq hin kuyon heb' yin wet. Yuj tu' xan yowalil chi jilejteq jun txolilal ti' la, axka mayal wala', yet chi lajwi ab'il ay b'ay chi jala', tx'al wal heb', miman b'isil heb' unin maj yi' jun ab'il b'ay ayon ti', palta kona'eq xin tzet yuj xan maj yi' heb'. Yamita ayon maj jilteq heb' yin watx', heb' ay jichk'ulal heb', kuywi heb', palta yowalil chi kona' tzet ti'ejal b'ay hoq jab'ej, tzet chi yochwan heb', y k'apaxoq tzet ti'ejal b'ay yowalil hoq hin kuy heb' yin skayelal. Jun mulnajil chi jun yet jun k'ual ti' la, jochej ton tol chi kuylay koti', ma wal yuj heb' mexhtol k'apax heb' kuywom yin txolilal. Jojtaqeq eloq tol yel ay b'ay chi jal koti' yet k'al ta' chon alji ma ib'il ok k'al ta' koti' juj, palta atal ayoq stxolilal jun kuyoj ti' yet chi je' jaloni tol kaw wal chi uj hin q'anb'alnen koti', yowalil mi tol chi je' juj kaneb' jelanilej tu'. Axka kotz'ib'eni, jawten ajoq, nachaj el juj k'al jaloni. Ab'i yowalil aton juntzan kaneb' jelanilej tu'. Jochej xin tol chi ok yin txolilal, xan tol a jun mulnajil yib'antoq actualización de gramática pedagógica kon chi, ma stxolilal tzet chi yun jaq'on kuylay koti'. Axka ay heb' mamej tol k'exanxa snab'al. Ay heb' xtok'al yal heb' tol yet chon apni b'ay junoq nahil kuyoj, snab'al heb' tol ayon ti' k'amxa chi jilteq heb' unin yin sti', k'amxa chi jal sti' heb' tu' yetoq, tol axa ti' moso tu' chi jal yetoq heb'. Palta axka ay q'anej chi aloni tzet wal hoq yun kuychajoq, ta man hoq hach hin kuyu'. Tzet wal hoq yun kuychajoq, ta man hoq wab'ej tzet chal ayin. Yuj tu' xan b'ay heb' mamej chi jal kan jun ab'ix ti' la, nachajoqab' el juj. Man toloq junon kob'a, axka ayon mexhtol on ti', chi kojalon sti' heb' tu' yetoq, k'amaq. Yujtol ay ch'an iqalej, ay tuqanil b'ay tz'ib'b'il kan ayoq, tol juntzan unin ti' yowalil hoq jiltoq heb' yin kab' ti'ejal. Okoqab' k'apax kanoq yul henab'al axka ex mamej ex, chin heyab'ej ma chin heyila'. Tol yet chi jilonteq heb' unin ti' yin sti', lanan kokolwaj ok yetoq heb'. Yujtol a maktxel k'amxa chi yal sq'anej, ax ijan wal tol chi kotzub' il syal yim kotxutx. Kaw wal chi apnoq jun nab'alej ti' yin hin pixan yujtol xiwil on chi jintaqnej el koti', palta ayon tol Q'anjob'al k'al ta' on, ma ay k'al ta' koti' ib'il ok yin ix kotxutx, ma schik'il naq komam, ay k'al ta' toq xol, ay b'ay xin tol ayxa ak' nab'alej, k'exantaq nab'alej chi oktoq yin konab'al, kax chi jintaqnen kan el masanil juntzan kob'eyb'al, palta ta chi jilejteq, ta chi k'ayil koti', tzet to wal yetal on xin, tzet to wal jelapnoq, b'ay to wal ay kotx'oxb'anil tu'. Ayin ti' chi wal b'ay juntzan heb' hin kuywom, ay heb' tol k'amxa chi yalon koti', kax chi jal b'ay heb': Tzet yetal ex pax xin, b'aytal ay heb'eyb'al che tx'ox eloq? Tom aj Q'anjob'al ex, ma tol hoq heyal ok heb'a ladinoal, kax chi k'ayik' heb', kotxaqlaj tol k'amxa kotx'oxb'anil el sataq konob'.